फोटो खिच्च। पैदल ही मैं ठीक है, पैदल। पैदल ही यात्रा रोड होती है। पैदल, पैदल आओ। पैदल। दूर, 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 दूर। उस्सै दिन गै डोली। ठीक ऐ, ठीक ऐ भैया। उस्सै दिन गै सब किश बरदी जंदा। उस्सै दिन गै बरात, उस्सै दिन गै डोली। हाँ, बोतल रखना आता है, नहीं आता, हम लोग जैसे बोतल रखते हैं, स्पेस ही साथ। कौन सा रे, कोई कौन सा रे, साझा, कोई साझा, पलवी सारी। तो फिर पलवी का बोतल रखने साथ। रुका हुआ अंत पानी। तुम सारा साथ ही? तुम्हें अभी पता से बोतल 17 कर पीने को नहीं पता है। फिर उनके दिन में जाते हैं। डोली है। बोल बता रहे हो। आठ पाँच नाम का। हां, हां। एह् साढ़े भ्राऽ होर न जेह्कड़े आवा करदे न, मतलब भरजाई होर साढ़ियां अग्गें टुरी गेदियां न इस रस्तै। ते इत्थुआं एह् ऐ कि भरजाई होर पैह्लें गेइयां, डोली पैह्लें जंदी ते बीर, मतलब बरात जेह्ड़ी बापस बाद च औंदी ऐ। एह् तुस दिक्खी सकदे, एह् साढ़े भ्राऽ होर, एह् दिक्खी सकदे तुस, एह् जेह्ड़ी बरात ऐ बापस जा करदी ऐ। बस इत्थुआं, बस ओह्, एह् दिक्खी सकदे सामनै। एह् दिक्खी सकदे दोस्तो, एह् जेह्ड़े साढ़े भ्राऽ होर बापस जा करदे न डोली लेइयै। एह् साढ़े बीर होर, मतलब उस्सै दिन गै बरात, उस्सै दिन गै डोली। ठीक ऐ, ठीक ऐ भाई, एह् आई गे। एह् इत्थुआं दा रवाज ऐ। करदी ऐ डोली, प्याकी जिसी गलांदे न डोगरी बिच, ओह् आवा करदी ऐ। एह् तुस दिक्खी सकदे, साढ़े जम्मू दे बिच्च ना नेहा जेह्ड़ा रवाज ऐ, ओह् बिल्कुल खत्म होई गेदा ऐ, मगर अज्ज बी इत्थै एह् जेह्ड़ा रवाज ऐ, जिंदा ऐ। एह् तुस दिक्खी सकदे, एह् जेह्ड़ी अज्ज गै बरात ऐ ते अज्ज गै डोली बापस ऐ। इत्थुआं जेह्ड़ा तुस दिक्खी सकदे ओ, किन्ना शैल ते किन्ना सोह्ना जेह्ड़ा लाका ऐ। एह् तुस लाका बी दिक्खी सकदे ओ ते कन्नै कन्नै तुस प्याकी बी दिक्खी सकदे ओ। जेह्ड़ी प्याकी आवा करदी ऐ, ओह् बी तुस दिक्खी सकदे ओ, जिसी अस हिंदी बिच्च डोली गलाने आं ते डोगरी बिच्च अस प्याकी गलाने आं। एह् ओह् तुस दिक्खी सकदे ओ, मेरे पिच्छुआं आवा करदी ऐ प्याकी। एह् तुस दिक्खी सकदे किन्ना खतरनाक रस्ता, खतरनाक रस्ते बिच्च एह् पालकी आवा करदी ऐ। एह् दिक्खी सकदे। एह् साढ़ा जेह्ड़ा देसी डोगरी कल्चर, एह् डोगरी कल्चर दिक्खी सकदे, किन्ना शैल। में आखा ना, एह् तुस जेह्ड़ा दिक्खा करदे ओ ना, एह् तुस दिक्खी सकदे सामनै। पिच्छे, पिच्छे। हां जी, आपको मैं सब कुछ लाया है, डोंट वरी। हमारे भाई साहब कहाँ हैं? भाई साहब कहाँ हैं हमारे? कौन भाई साहब? सुनील भाई साहब। वो पीछे हैं, लास्ट में। ओहो, वो आ रहे हैं। अब उनका तो वेट करना ही है। हून तुंʼदे हत्थ मेरी लाज ऐ, अगर मिगी साहब तुसें पुच्छगन, आखेआ, "वरिंदर के पास सामान रेही गेदा हा, वो सामान देने पहुंचाने पड़ा उसको।" में झूठ बोली आया, ठीक ऐ, साहब कन्नै। क्या बोलना है? अगर साहब पूछेंगे ना, वो आ गए हमारे भाई साहब, सुनील भाई साहब आ गए, है ना? वो आ गए दुल्हन लेके। दुल्हन लेइयै आई गे न, लाड़ी लेइयै आई गे न। आ गए। ते साढ़ा लाड़ा पिच्छे पिच्छे आवा करदा ऐ, है ना? लाड़ी आगे आगे चलती। लाड़ी अग्गें अग्गें साढ़ी टुरी, क्योंकि, गेई। हमारे इंडिया में लेडी फर्स्ट है, हाँ। पहले से ही। बिल्कुल, वो तो फर्स्ट के फर्स्ट है, वीर। कहीं पे भी जाओ आप, बिल्कुल। लेडीज फर्स्ट ही है। बिल्कुल, जो हमारे भाई साहब आ रहे हैं पीछे पीछे, अब देखना, वो स्माइल भी दे रहे हैं थोड़ी थोड़ी, पर इनको पता है ब्लॉग बन रहा है। कोई बात नहीं। चलो, चलो, चलो। चलो। एह् दिक्खो रोड, रस्ता, ते एह् दिक्खो साढ़े भ्राऽ हुंदी शान। एह् केह् पता पानी नेईं पानी, मेरा कोई पता घोड़े। हां, हां। और एह् दिक्खी सकदे, ओह् दिक्खो, मैं रुका हूँ भैया। लास्ट की ब्लॉगिंग, लास्ट की ब्लॉग। बाथरूम च उठी आना। अरे, एक वीडियो बनानी। चल कर रहा हूँ ना, तू डरन लगा है? अबे करना, पागल है तू? उत्थे चल, नाले चल। सामनै दोस्तो, ओह् जेह्ड़ा साढ़ा भ्राऽ ऐ, लाड़ा मर्हाज गलांदे न डोगरी बिच, ओह् घोड़े पर जा करदे न, एह् तुस दिक्खी सकदे। पालकी ऐ, एह् साढ़ा भ्राऽ जेह्ड़ा ऐ, पालकी गी सैट्ट करा दा ऐ। में आखेआ, इन्नी स्हेई ऐ ना, हद्द कोला बी जैदा ऐ। ये क्या पालकी है? ये पालकी है, ये हमारे रिवाज था पहले, अब खत्म हो चुका है, इसको हम पालकी कहते हैं। हाँ। हैं? चलो, आ, चलचै, पहुँचे। Number 1, 2, 3, 4. चल जी, एह् गेई उठी साढ़ी प्याकी बापस सौह्रै। लाड़ी गेई सौह्रै, प्याकी गेई बापस। दोस्तो, एह् जानी जेह्कड़ी ऐ, एह् बापस आई गेई ऐ। एह् तुस दिक्खी सकदे ओ, साढ़ा वीर भाभी गी लेई आया ते ओह् साढ़ा वीर खड़ोते दा। ते एह् साढ़ा वीर, एह् बी ऐ। अब तेरा नांऽ लैना, कौन लैना? ओह् तू मेरा भ्राऽ ऐ। इत्थुआं जेह्ड़ा रवाज ऐ, ओह् थोह्ड़ा पुट्ठा ऐ। साढ़े जेह्कड़े ऐ, मतलब, बरात पैह्ले दिन जंदी ऐ, उस दिन बापस आई जंदी। दूए दिन जेह्कड़ी ऐ, ओह् प्यांकी बापस औंदी ऐ, डोली बापस औंदी ऐ। इत्थै जेह्कड़ा ऐ कि उस्सै दिन गै बरात जानी, जानी, उस्सै दिन गै प्यांकी बापस औनी ऐ। एह् तुस दिक्खी सकदे ओ। एह् पुज्जी गे, एह् साढ़े भ्राऽ हुंदा घर। एह् दिक्खो जी।